Ole dadinggu, kalaate bata, bata bokana ne acara pamaringi ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wewewa. Toma data renge po ne li'ina Mori da Maromba Yesu Kristu, mai dakata mandi'i patulu pegata, awali na ngiau matua, wai'i ke sambayang. Mai dakata sambayang. O Ala Mori ma anena sorga dana. Mori ma Maromba Yesu Kristu. Malangi langu taka Mori, damatalo kinggo manawaramu tilu toleka. Nebinna Mori, kama rengena li'i manawara na li'imu. Hinako, yaki ma pande papangeda. Kama rengego li'imu, kama pandege, mono kama rai kadekera ne mono kakue, tilu toleka. Hinna ke tabaya Mori, ngarana Anamu Yesu Kristu, dan Yesu Kristu kama tabaya. Amin. Ole dadinggu, li'ina Mori da parengenda ne lodo. Padeke wainge wali buku renungan Wasiat. Ne judulna lunggu hinnawe: Mori nagolopada hito. Walina Ibrani, buku aka-2-na, mata aka-5-na duki mata aka-9-na. Taka na pabacanda, mata aka-6-na. Lunggu hinnawe li'ina: Nggarrakini na ata pia, nyaka engange monolo? Mono nggarrakini ana ata pia, nyaka engange pau pangedani? Ole dadinggu pamanawara na Mori da Maromba Yesu Kristu. Na iya ata alengana pertama pana wulla. Na tekiwe ne tutu duana Mori. Na pandege ne palengana papadenga ndoku pana aro na Mori, oro pawillina we ne adiraka. Nyawe nyaka na ibawe ne tora tange. Tilu mawilana, na potange panda'i apawerangi. Ngara ndukana na marro mono na'aki apadudenga. Kanduka wa'ikina Mori, a'engana alolowa. Naka aro kange mono na wiatawe, pana pakako we ne tolekana, ahinna takana, mono atinina. Ibrani, buku aka-2-na mata aka-5-na duki mata aka-9. Ne nyawe padeke wali kitab Mazmur, buku aka-8. Atekiwe, ba biwana Mori, pana manawara ya ata pia. Pana rawi ne ngara ndukana we, ne padua dengana. Ne ne bata paka'ikong, ngarakuana we ne pawolo parawina Mori wadeka. Na ata pia, nya bana pawolo parawina akayaka pongu atanobara. Takana Mori na manawara langu taka pongu ne atanobara. Mori na lolo we ne atanobara. Ata pia nya kana peti we, pana pede, pana pangedange. Nyawe apei ngona, ka engangiwi pana elewa mono pana golopai na ata pia. Dana pakalongo kini na ata pia pana kanua tiluna we ne pamila pandengi. Na lolo we ne pangarada. Na golopada mono na patapoka dengan tiluna we ne ngarakua damangaupa. Amahuna na pande bata pangedange pasilunda'i atulunda. Ne papangeda ahinnana, ana ndua. Bata aro kanua kumi ne kanggutuka awa'i. Nda panggaidenga kange ne panda'i atulunda. Taka ta pandewi na Mori, ba wa'i atulu angata. A'engana alolowa, mono ambege golopada. Patengarada, pana nduawe ngarakua. Mori dana bula pongukinda. Ga'i kandau pangeda kange, au kadingona. Lango kapei ponguna mbotona we ne amarawi, pa arona, ne hinane. Amin. Mai dakata sambayang. O Ala Mori ma anena sorga dana. Malangi langu taka Mori, bama renge bango, bama kananu bango li'i manawara atekima ne kai nde mapakako we ne tolekama atekini. Nani Mori agoloma tiluna we ne mamila, tiluna we ne ngarakuana damangaupa tilu tolekama. Yo kina, dou pa ande waima tolekama. Malangi Mori, patane ko ma we ne li'i manawaramu ate dana ma, mapakako tolekama. Kama rai kadekera. Hinna ke tabaya ma, ngarana Anamu Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, duka kina ne li'ina Mori da parengenda ne lodo, da bula kange like we, subscribe we, mono paparatunge bara ole dadinda wadeka. Ne bata talarange, mono bata paratunge bara ole dadinda ole kaibana we, bata talarange. Maringi.